Yur-nneɣ d azal. Azul umaziɣ f udrar Uwras. Azul azizaw f udrar n Ukar. Masensen yif g uṭṭan u wallas. Eggen f ugellid f izerway idurar. Yugerten yeḍfer abrid dadda-s, ur ikennu yettbedda habeddit uwar. G udlis umezruy yettwamer yebda-s. G udlis umezruy yettwamer yebda-s, g udlis azeggʷaɣ yezzizew d addar. Ɣ abur ukennaw d arraz uwammas. Arraz ugellid yella d uɣbar. Yugerten yemmut, Takfarinas. Yugerten yemmut, Takfarinas. Hezri d agellid yettmetta d adrar. D amedya yugur d wawal ubxas. Buxus a henna-d izenz amejdar. Adrar ay ahegwan yettbedda yuma-s. Adrar ay ahegwan yettbedda yuma-s. Tanukri yetnadin Gustasar. Hanukri hezga ɣ Gulen aked Zinas. Fus n sirar g irawen d amjar. Hanukri Geldun d amedya d aɣaras. Tafelwit hbedd g ubrid d usrar. Ameqqrani wass d argaz aɣilas, d agellid ibedd s usrar n gmar. Aminukal Amud g udrar n Ifuɣas. G Zugga tekna u d adrar Aheggar, n tetna f ṭṭerf. Gi hmurt n Yudlas aɣalad d agmay, g Uḥeddad amɣar, abur umezruy yenfedk fell-as. Ayd azal ibedd g udlis n Ukar, Nsumer-nneɣ hessufeɣ g imran uriyas. Tameṭṭut hlul seg ujenna u kendar, lalla-tneɣ hurɣuc d iman u yinnas. Lalla-tneɣ hurɣuc d iman u yinnas. Lalla-tneɣ d azul g uqeddaḥ ujenjar. Lalla-tneɣ huffeg amuddu yenna bas. Nsumer-nneɣ huzzel di neɣ d acercar. Tigiwent hemda gi hmurt Meknas. Gi Zwara, Aheggar, usman igistar. Gi Tunes hfi ucengu wakkas. Seg udjaya d amkan ujenna wanzar. Hanukri hella mi n tettaymas. Hanukri hella mi n tettaymas. Tamazɣa hurut, hemda hettirar, heṭṭeḍ amezruy umbrit nabas. Aɣennaw ilul g ul ukabar. Hemmit uɣalad hessalay ugas. Hemmit uɣennaw g ul asazgrar. Hemmit uɣalad mendya uwernas. Yesfu ugdud g Werɣa yacekkar, ur messen d akud ifedk aɣawas. Nhanukri fuk-naw d imesla d azeɣdar. Amesla yiweḍ, yesqi d ikerkas, yesqers isergal d ilan ujdar, amesla yufeg gi heɣri d abɣas, ilqa tlul seg ujenna wasɣar, Diduc d Ziɣud d amsaḥ wass. Di sfawa Zabuna abɣar n Bigeard, hemnit n Bigeard g usigna uɣilas. D afaw uɣezzan yehwa d acicar ak d ugdud. Di Sadim meṭṭas, yenna-t umusnaw, iher s aru ubɣar, amraw s giwa, s Uksel d in aɣaras, aselkin andaf s wazal n zmar, hanukri d anham, n tɣallin n wass, taglult tfuk-naw, akennaw agenjar, wad Wamber d amnay f uyis aras, yeṭṭef dustur n mass-nneɣ Xiḍer. Buḥired hetlul tusi-t uwammas, tafukt n Axsit g ucricen n nnar, Buḥired n yirudit geṣmet d aberdas, Buḥired n tezdit s ubeddi aqqar, husayt hejul, Heḍfer aytma-s, husa-yit hemmut, hettmeddeg uḍfar, hebbi-d amezruy s umeslu ugasas, iman ugallat tezwar umrar, aywan uberdaz mi g jar-am d jar-as, hanfust n uchal s ugdal amesrar, udem n imesqid hna d amudas, di ssit n uɣzan yekkar u yekkar. Yesqi-d isexsal, yerbes akerkas, yekkes aɣembuz, taziri ujɛar, yemɣellu ugzay f uknaw amellas, tafukt ugzis yesfaw h-gar, atfaɣel s umlig d uzaru qnas, g uldam n ugdud, tiwdi jar jar, s idmaren fedken, hilelli hedhas. S idmaren fedken, hilelli hedhas, atender g ufad, tissi seg ujar, idammen fedken ibur ubuzlas, isuɣil g lul arzay ifkar, azeṛṛu n unḍaf yenbḥer ulwas, azeṛṛu n unḍaf yenbḥer ulwas, alwas n ugdud, ḍaḍu d azerzar, hanukri herɣa, aglu d irennas, akna ugunsir, hendeɛ ɛeqqu fsar, amuy icawen s waglit uwcas, d amsikel g uhzaw, seg umedɣar d ɣar. Gaṭar men ṭṭija aknaw denkas d asekkiknu, yehwa ɣer uksar, hilelli kitri tirjat-a hudas, hetsehsa g ufus n ugdud azbar, seg ihut mi nwas, buḥird llas, ul-nnes hegrit yenbja sefsar, yenbja g uzmir g uskluz ugwas, s umberdaz gwaɣ zziz ugezmar, akubal ibedd, d argaz amedlas, g hnukri uɣennaw d aserɣu n usɣar, iɣed ma yettu, ul-nnes d ilmas, garengi muraj f uknaw aḍḥar, imsi tteɣzay sinal n urnas, nili n geḥnil, herdas t-ugrar, dis seg uɣennaw, agendid d mas, d uzgen d amday, did aserser, sicca jennu xxam itt bda gendas, hamurt huzzel, s idammen g ubsar, abin umernay d azur d amgas, abin umernay d azur d amgas, di hnukri yettfad, ur yettnajar, iderma juḍi n suftas iɣmas, ay heɣri yenɣi-t, jar ils setsar, u d agdud arkak g uldam uɣras, suf g d amsewan, am uddu uzggar, agdud d Sizif, u la yeskas, u la yuddic, ḍar yeḍfer ḍar, hilelli yubat, d anezgum wass ittali d amɣid, gilan uḥsar yufg d afiniq, seg iɣed n uryas, a ddic n wul, yessen-a d asaṭar laken Ṣentirjin, yeqqen-as umesmas, hexsen-t-nn-as uɣil d ul n Zenjibar, heɣri-t tenṭef, uṭṭef d almas, g ukna n umezruy, lgant tga ḥar ur nelli d iklan, yenna tudardas, s umya jemlal, ur nelli d amhar, asil n fit, seg imerna yelmas, tini kit tsiswi heḍfer yensrar, hima d yettu ugdud, s iɣallen ukras, ahezṭa amezruy s unnuɣ asfar, hasut n umber irja-t umedyas, d mmi-s n uɣennaw, did seg imuhar, g hanukri uskay ad lsan iskas, amḍaf n wawal, s umer u yeḍḍafar yumber d azal, seg ul-nneɣ nexs-as, haɣerma n umday g umḍaf n usuzyar, yur-nneɣ d azul, g umteddun ucas, hamurt taslit, taslit n unzar, seg ujennay hwa-d a yezḍaf llas, di flan ufaw, heflwit unsar, g uza n haqirut, yehwa-d amelsas, g uzu d ajmam n wadin urar, seg ululi umezruy yur-nneɣ yif-as, seg ululi umezruy yur-nneɣ yif-as, hanfust n tmuz n uchal aɛectar, hamenzut n uchal yur-nneɣ yuɛ-as, am ttuy meqqran, yeger suf nyar, arbu n yefsan tafsut ay fas, ajenna n unzar, azziz ugeffar, arbu n yefsan tafsut ay fas, ajenna n unzar, azziz ugeffar, yur-nneɣ yejja hkerrist d ukras, anezgum uskay d aglid amexmar, aɣilan ukar hilelli heskas, seg idammen n lufad ul ul n umbaḥar, yur-nneɣ imray f uknaw d amessas, g uznat amelsas, yeg itt funzar, seg wasif asemmam hilelli heffas, abɣas anukar g wasif aherhar, aɣennaw isess, seg uzmig amelsas, hafsa-nnes hetlul, hfedk g uzmar, azemmur ibedd d azul n Wawras, azemmur ibedd d azul n Ǧeṛǧeṛ, azemmur ileqqem-il s uberdas, d mmi-s n uɣennaw, akbur anukar.